Sangadinna Puang Allahu Ta'ala, iya engkai ripakalebbi ripurio ri Puang Allahu Ta'ala, Puang sewwata maneng. Engkaki tu makkukkue pada punnaiwi apaullengeng, imma ki apaullengeng lahereng, enrengi to papaimeng apaullengeng batin, iyatu nassabari manengi nasaba elo ullena dewata sewwata Puang Allah Ta'ala. Maega tau ri lalenna iya essoe, matanre nawa-nawanna, matanre apangelorenna, naiyakia degaga apaullenna, nasaba de nasituru sibawa apangelorenna Puang Allahu Ta'ala. Naiyana idi engka apangeloreng nalekki puatta, naritu meloki pakkeddei seddie parenta, parenta malebbi nennia mappakalebbi lao ri maneng. Engka tekko ritu situru sibawa apangelorenna puatta, saba nassabari naparo engkaki makkukkue makkatudang-tudangeng ri laleng bola mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Salawat mappassalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya teriadeppui pole siagai egana rupa tau napancaji Puang Allah Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tettu sewwai iya pappideppunna Puang Allah Ta'ala nadeppui saisa sekkoi tu tau. Iya to tu passabareng angke Nabitta mancaji akkaturung madeceng. Nasaba alena rupa tau sukku, enrengi to pakkamena sukku ri palawan ta'mana idi rupa tau. Ata malebbi Puang Allah Ta'ala. Mammulangi tu napallebbangengi Nabitta lebone tanai. Tania tu parenta syariat jolo. Tania parenta sempajang. Tania parenta puasa, sekke, haji. Monri mani iyetu alirinna. Nasaba malai narekko engka aliri, naiyakia degaga bahanna, degaga tukanna, degaga pakunna dan lain sebagainya, monro bawang itu liu kutu barang. Makkotomi kita carana mappalebbang agama. Nasaba napahang makkedai narekko langsung disuruh massempajang tauwe, disuruh mappuasa, disuruh massekke, disuruh menre tana marajae, na de napahang aga tujuanna, na de naratte aga lise'na, aja punna alama sia-sia jama-jamangi. Gangkanna mammulana napallebbanna Nabitta iyanaritu ma'rifatullah, appahangnge lao ri Puang Sewwae. Niga riaseng Puang Allahu Ta'ala? Nabaca itu biasanna Pak Imam nyarega kekulanna apa malebbi ini makkedanna, "Qul huwallahu ahad." Puadai Muhammad, naiya riasengnge Puang Allah Ta'ala sewwai. Harangi riduai, mustahili ritellui. Nasaba yasengnge sewwa, tettong cukkai degaga balinna. La haula wala quwata illa billah. Itu Puang Allah Ta'ala. Iya aya'e, Pak, maboncoi. Namoni anatta mapalattoi. Naiyakia narekko meloki lisu mita lise'na, maluangi namasakka, marilalengi namarisaliweng pabbottuanna. Okkoni biasa monro natettaka tauwe, werekkada tarekae, werekkada tasoffoe makkedai, narekko depa mulle pakkeddei nennia pahangi duae temmassara, tellue temmallaiseng, ala massia-siai akkatangemmu, ritollai passompammu, iyanatu riaseng ata cilaka asenna. Narekko sipoloni pikirangnge makkalingai, de'na ratte appahangi makkalingai werekkadae, wedding jaji nadodoi teppe'e. Nasaba narekko bicara tareka, bicara lise, melo ipallebba, pikkiri pammanre. Pikkiri pa, sikenna aya'e, sicoco haddese'e, najaga pikkiri pammanre. Pada-pada matoti makkedanna gurutta biasa pattasaupue, pahikmai, makkedai, narekko depa missengi niga musujuki, nanya depa mupahangi aga kampungmu, pajai tuoi. Maponco werekkadana gurutta, naiyakia maluang masakka pabbottuanna. Duai temmassara, tellui temmallaiseng. Maladde na ellu tau nakaramengeng, naiyakia attara mopa mulle pahang lise'na. Duae permasalahan adello ri assijancingenna tu ata nennia dewatae. Nasaba ri monri messuta kita tajang pura manengki dipajanci pa. Pura manengki. Magi na engka riaseng anana, ambo, baine dan lain sebagainya, nasaba mumpungami lajjarinta ri lebo'na tanai. Na siddimi tau rupa tau mega. Siddimi tau. Okkoni riasenna tanai na mega riasenna rupa tau. Wettunna ri kampung tau biasa, iye. Ri mondedena pada biasa tau ri lebo'na tanai, siddimi tau. Iya mato ambo, iya mato ana, iya mato lain, iya mato anre. Ipajanci ko Puang Allah Ta'ala yolo sebelum ipajjamaki. Apa iya pada tu lino onrong ajjamata. Iya. Pallong rumata ini. Tujuan aga, aga matu ijama. Kue ino matu dukung matu kampung tari akhirat. Iya matu tutup majjama matu kau itu matu. Jadi sebelum majjamaki ri mondedena pada pajjamaki puatta ri yolo. Engka na pajjamaki yolo surat kontrak asenna ada mau bicara lino ki. Iki mono nalai surat kontrak di alam arwah. Alastu bi rabbikum, makkedani puatta. Qalu bala syahidna. Makkedani puatta kuya tadi mana ngalu suta di patungan tadi rupa tau. Tolong iya puakku tu. Qalu pada mabbe baliki. Ada apa bagian assijancingetta? Bala syahidna, idi puakku. Narekko makkedani idi puakku, berarti aga-aga napparentang puatta, nennia aga-aga nappesangka puatta, itu mesti turusi. Tujuan aga, panissu Puang Allah Ta'ala makkeda engka matu atakku, engka matu iyaro keturunanna Nabi Adam alaihi salam, lolo ri lebo'na tane lebo engkana nassakkareng assijancingenna. Makkukkuti tadi. Wettunna ribawa sahada, wettunna ipakawing, wettunna bawa sahada, wettunna bawa isunna. Bahkan lettu makkukkuti kamu pemarakka baca Quranna. Maka nasaba allupai assijancingenna sibawa pasiwani. Padahal aggalungetta, appangeng-pangetta, addaraketta, iyatu pappasukku, passumpang asenna, tennia itu tujuan utama. Na de' matu natanaiki malaeka mungkar nennia nakiro ri cori ri kuburutta, makkeda siaga hetto galungmu, siaga hetto pamimpammu, siaga wassele'na kantoromu dan lain sebagainya. Natanaiki niga puammu, niga nabimmu. Narekko de'gaga amala madeceng, de'gaga sempajang, de'gaga passompa, ana massia-siai. Oleh karena itu, perlu ipakkedde duae permasalahan. Nigaro assijancingenna atae na Puang. Sukkuni ga narekko makkedaki, "Asyhadu an la ilaha illallah." De'pa nasukku, nasaba nappa seddi itu. Sedangkan bicaranna tarekai dua, dua temmasara, de' nakkeda seddi temmasara. De'na rirekeng akasukku seddie rupa tau, narekko Puang Allah Ta'ala bawang najeppui nassakkareng Nabitta Muhammad Nabi. Yatu biasa sebagai paguna mae massahada. Aga sahadana? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iyanatu najeppui tau de' duae temmasara, harang ripasara. Harang. Sukkuni narekko ipuadai, de'pa nasukku. Nasaba iyatu nilai macca mabbelle. Wedding jaji makkeda ujeppui Puang Allah Ta'ala, narekko de'pa ipahang. Oleh karena itu, natambai siaga mata ri tellue temmallaiseng. Nasaba onrang dua permasalahan engkani pura ipuada, tellu temmallaiseng. Iya tellu temmallaiseng itu niatu werekkada, Pak. Tapi apa? Iyapa irekekki tau narekko ipajokkai, ipakkedde, ipahami riasengnge tellue permasalahan. Egana ro, napuada lilata onnangnge, nainappa natongengngi atitta, dalam artian yateppe'i ri tongeng-tongeng Puang Allah Ta'ala puatta, yateppe'i tongeng-tongeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam surona, nennia napegau'i lanro aleta. Jadi biasa, gangkami bawang napuada lilana, nateppe'mi bawang puanna, na iya de'pa napegau'i lanro alena, berarti de'pa nasukku, de'pa natemmallaiseng. De'pa nasukku akkatenningenna. Apa iya betul riaseng sukku, narekko ijama manengngi. Narekko engka mopa de' ijama, berarti kurang mopi. Iya, kurang mopi. Oleh karena itu, perlu pada periksa memeng makkeda sukkumoga sahadatta, nennia mallise'ni iro passumpata, mallise'ni sahadatta. Apa jakka lola tuli bone tanah di lokana, maka apa iro sahadatta? Malemmo ibaca asyhadu an la ilaha illallah tu cappana naik ke lisenna. Perlu tu sempajangan, Pak. Narekko makape sahadae, maka patut passumpae. Iya, yakin dan percaya. Narekko makape assijancingengngi, maka patut lisenna jama-jamang. Narekko engka karyawan, mabbonga-bonga lisenna itu perjanjianna, salah cedde mabbonga-bonga tau itu manjama. Tapi narekko engka karyawan, mattutu-tutu, mattonge-tongeng, nalisengi identitasna, nalisengi asenna, napakessingi okina, nainappa nahormati iya punggawana, biasa tu makessing jama-jamanna, nasaba napahangi alena ata, napahang toi puanna Puang Allahu Ta'ala. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, wa man arafa rabbahu fahasana jasadahu. Nigi-nigi majeppui alena, katontu majeppui puanna. Nigi-nigi majeppui puanna, ancuru lilinona, temmakkibune warapparanna, temmakkibune ulawenna, de' nacinai abatirna, nasaba napahangi makkeda, la haula wala quwwata illa billah. Ata nabi Puang Allah Ta'ala, jadi iyaga siddi, mereka ponco makkeda, sitola-tolanna iya tu bicara dua iya temmallaiseng, dua iya temmassarang, tette temmallaiseng, de' nabbela bettuanna. Cuma kadang ini biasa kemarin tadi naik ya karena makan lagi. Wenni Jumat itu dua kecil hati di apa apa ini tu agamata de' namaressa. Ihdinas siratal mustaqim, malempu tu agamata. Niga pole pappekko-pekkongi, iya engkae naseng alena macca. Iya tu agamata, Pak, dua konsepna. Aja ki engka maseng aleta macca, nennia aja to ki engka mita tau mabongngo. Nasaba umpama-umpama iya tadi muatakkaletae, pura de' ulle tabbukka iya tu atitta, pura de' ulle tattappa paddisseng. Nasaba fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Malasa atitta, natambai lasanna Puang Allah Ta'ala, gangka tattutu iya tu parekkalingatta. Oleh karena itu, tapahangi aleta, tapahangi puatta, nennia tapahangi aga parentana puatta, aga to iyaro e annasekkarakengngi puatta, gangkanna malemma'i namalomo ripajokka parentana Puang sewata Puang Allahu Ta'ala. Makkunni kapang iya riaga dari kada siperkarangengnge, ada pengenna, ada kontrol dari kada ku tanpa lilu tanpa salah, nasaba iya tenniana ata sukku, ata mabburu, ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ballighu anni walau ayah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim.